Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Comme vous le comprenez, je suis en ville, dans un magasin. Voilà, j'arrive enfin. Je suis venue acheter une moto, hein. Donc, haray la werte de Dieu dans la défaut. Je dis grand merci pour la confiance et pour l'attention. Pour aujourd'hui, je ne vais pas vous poser la question à savoir à qui va appartenir la moto, parce que nous n'avons pas le montant complet avec nous. Donc, une moto déjà se vend actuellement, les motos taxis, ça se vend à 9 millions. Selon les vendeurs, tout de suite, on va discuter avec eux en émission, Inch'Allah. Donc, haray musiɓɓe, hiɗon anndi siwtaaɓe men tatooɓe heɓaaɓe ɓen ka meɗen Maamu ɗo, haray paykoy koy ko worɓe tato woni ko heɓaa. Haray partenaire meɗen ɓen semmbini e moƴƴa, walli e muraadu moƴƴuru, ɓe ɓanti hoore men nden de plus, ɓe weltanike ɓe fota wonde a seeɗa ɗum kala ko ɓe ɓagori. E nder la Guinée, e nder aduna Allah o fow. Haray musiɓɓe, hiɗon anndi kañum so yi on debbo o jommbaama, o woni e nden galle ɗo, malheureusement, galleeji e on gutuɗo o wonno waalagol, ko anngal moodi makko ngal. Haray non, hiɗe weltani sonnaajo on, ɓay o tabitii ka dewgal, Allah okki mo ɓiɓɓe, Allah waɗi barke e mum. Bien par là. Donc, haray hiɗe weltani kañum sonnaajo o moƴƴa. Hiɗon anndi nder kumpite henndaaɗen e surtout ko sonnaajo o holli en kon, wondema moodi makko haray ko taxi moto woni waɗde, mais malheureusement haray ko goɗɗo ɗo woni e gollande. Hiɗon anndi tawi a waɗi taxi moto, si ko hoore ma wonɗa e gollande, haray a waaway jangagol ɓeynguure ma nden e boobooɓe ma ɓen sans problème. Kono so goɗɗo wonɗa e gollangol, panɗi ɗin no ɗuuɗi, si a heɓaali kadi feere no doginira piiji ɗin panɗi, haray c'est pas facile, si na a jeyani hoore ma huunde, haray no satti muraadu moƴƴuru. Kono piiji ɗin fof ko dokkal Allah. Batti ɓe muññino. En tout cas, mesdames, messieurs, e weltanto partenaire de men wonɗo Amérique, Madame Ramatoulaye en compagnie de son mari. Je dis bien Madame Ramatoulaye en compagnie de son mari. Ɓe neldi en un montant de 500 dollars. Donc 500 dollars, ça nous fait un montant de 4 500 000. 4 500 000 de nos francs guinéens. Haray Madame Ramatoulaye m'a appelé, j'ai parlé avec elle. Woni Mariam, haray ko hono mi wata wallitorde ɓen ɗon kadi. Min vraiment miɗo welti parce que wona hannde ɓe fuɗɗi tambitaade men. Ɗo meɗen jarni ɓe. Ɓawto ɗum ɗon, min jooni ɓe ni, a ko ɗum ɓe wata waɗde tawata haray ɓe waawa dankagol paykoy continuellement. Ɓe ngaldi jooni ɓe fotti yen tambito kadi baaben koy paykoy, okkere soodanen e moto, ko ɓe waawa dogingol, ɓe danko sonnaajo, neene koy paykoy e koy paykoy kadi heɓa koy. Ɓay o neene boobo ni mara ɓe tato o waata kanko waɗugol taw ngeygu hay. Han koy paykoy njannata wara c'est pas facile. Haray piiji ɗi no satti muraadu moƴƴuru. Kono so tawi woni e walli jooni kadi baaba maɓɓe, ɓe heɓi hoore manan ko ma ɓe heɓi moto ko ɓe gollira, ɓe waaway, fais attention s'il te plaît, ɓe waaway haray apportangol paykoy soutien muraadu moƴƴuru. Haray ko ɗum woni ko men holliti on musiɓɓe, ɓe yoɓi ɗo un montant de 4 500 000. Donc ça nous reste un montant, bien sûr, de 4 500 000 aussi, fii en complète, fii en sogo moto on, ƴette waɗane ɓe remise on, jonne men ɗe moƴƴere. Allah Rabbi subhanahu wa ta'ala o yoɓa, yoɓa juɗɓe ɓe fof. Donc nous vous disons un grand merci de l'attention. Haray meɗen tori ballal kadi les autres partenaires qui restent. Nous avons payé un montant de 4 500 000. Suivez-moi, je vais faire le versement tout à l'heure. Et puis juste après, je vous reviens. Assalamu alaikum. Ɗon e jam. No hay fi. O yaafoto de menen an tewde meɗen soodude. Place alganaki, franchement. Haray, reste par là, s'il te plaît. Haray ko ma men ƴetta image ji ɗin on tini non. Ko partenaire wonɓe men e wallitaade ɓe na la Guinée ɓe jooɗi. Hay so ko la Guinée kadi ɓe woni, wona Maamu. Hay so ko Maamu, wona nokku ngootu men woni. Donc haray, de toute façon, haray meɗen pottoniri. Haray ko addi men ɗo ko soodugol moto. Haray moto TVS ɗin nani. Haray non meɗen ngaddori ɗo un montant. Ɗin ɗo 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 500 000. Haray ɗo wawi kontugol mbuɗɗi. Haray ɗiɗo ko Amérique ɗi yiwde ko partenaire ɓe Madame Ramatoulaye. Wondude e moodi maɓɓe woni ko fais attention, surtout approche-toi. Haray ko kamɓe woni ko addani men ɗiɗo mbuɗɗi. Yo men waaw fuɗɗagol soodugol moto. Bien sûr, soodugol moto haray men wallitoo ɗo haray musiɓɓe amen. Haray ko batte ɗum ɗon nani. Awa. En salminiiɓe fof. Awa. Allah ko amin. Awa. Ah, ok. Awa. Weltani ko wonde ɓe wallitaade. Ko non woni. Allah walli walla. Allah ko amin. Allah waɗi barke e golle. Amin ya rabbi. Haray ko, amin ya rabbi. Haray ko moto TVS ɗiɗi. TVS, salmon ko. Ii, ɗon ngandi ko ɗimbata taxi moto ka. Ko ɗum ɗon. Ɗon ngandi ko siwtaaɓe heɓa ɗo, siwtaaɓe tato ɓiɓɓe worɓe. Kono en toute sincérité, ɓe hatonjini e ballal moƴƴa. Ngandi noon, si ya woni a walli goɗɗo hannde, haray janngo mo hatonjini e ballal. Ƴeewa men hini noon, ɓay men walli ɓe hannde, ɓe heɓi conce e ñaametee on. C'est vrai que no batte mo no maapini men moƴƴa non. Fii dammi e ko nandi e mum, kono ɓay men heɓi partenaire jo wallitiiɗo men, un montant de 4 millions 500. Min ngara min fuɗɗo ndaarugol so min heɓay coggu moto, min soda moto, min okka baaben paykoy koy siwtaaɓe ɓen. Anndi ɗon si tawi woni o doginani hoore makko taxi moto on, o wallinay dépense ñande bee ñande o danko ɓe makko ɓiɓɓe makko ɓen. Ka, haray ko ɗin ɓuri ko min versi ɗo. Haray ko jela can ton ɓe moto on. 9 millions. Alhamdulillah. Yo Allah ɓeydu baraji ɗin. Donc, haray total ko mankani ɓe ko quatre millions trois cent mille. Bien. Mesdames, messieurs, montant de quatre millions trois cent mille pour avoir la moto et faire la remise officielle. Je ne peux pas être déplay. En tout cas, je suis hyper contente. Je vous dis grand merci de la confiance. C'est votre Mariam Touré, la journaliste la plus chic choc, la plus suivie actuellement sur le plan national et sur le plan international. C'est normal de se flatter quand même, hein, comme vous le comprenez. Haray miɗo weltani on fof moɗon, hay gooto mi yeggitaaki. Haray prenez bien soin de vous, wallindiray, waawen e waɗangol oɗo ndu motuɗo ɗo, waltude e so tawi pay pay pay, yo Allah waɗ barke maɓɓe. Prenez bien soin de vous. Bye.